Mèthǒthí dốkhè̌. Shyédò̌ kima rǎ ná. Htwǒ nuô̌ vǎ kí. Htwǒ nuô̌ vǎ kí hé nyě̤pó̤ ròmò̤́. Sèsè̌ ná rò ròmò̤́. Ryahtwǒ dố thǐ. Kayǎ bǎ unò́ rò kwǐ. Nè̤ na, to shyé pṳ̌ mò́ ní. Ya. Kayǎ dò̌ pṳ̌ lò̌ cò́ pě mò́ ná. Bò lò̌htè̌ lǎ lố. To é lò̌ mè̌. To lò̌ ó shyé pṳ̌ tò́ prò́. Sèsè̌ rò. Í nè̌ ná. Htè̌ dǎ mú htè̌. Pè́ to tǎ bè ngá lò̌ bè cò́ wá lě wá ní. Shyé, sèsè̌ ná rò. Í dố. Ò lò̌. Ò lò̌ mò̌ phá lǔ. Ǔ thǐ nò̌ phyǎtǎ̤ mi. Také̤ lò̌ hí nè. Rè́ htè̌ bě pǔ mè́ lò̌ nè, rè́ o pǔ pǔ lò̌ klò̌ nè. Pǔ ní ǔ mè̌, a htè̌ mú rǎkyǎ. Mèpṳ̂ thí. Bè htè̌ lò̌ é rò. Ò lě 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 lě. Tǎ cè tǎ pǔ tû̌ rò. Kwǐ thǐ pǎ to ma dố vǎ hé nè. Kǔ dố lò̌ nè. Ui. Dố. Tǎ yǎ nè. Lè bû̌ lò̌ rò kwǐ. Ú lě thǐ. Indonesia mò̌. Dố htè̌ phyě. Dố mè́ tǎ mò̌ nè̤ tè̤́ kí. Dố zè̤́ pô. Í nè̤ mò̌. Kèmú htè̌ ròmò̤́. Rò̤khwáné̤ kwǎ tǎ lò̌ mò́ plǐ nè. Lò̌ lò̌ lě. Ǔ lò̌ nè. Í nè̤ nè. Nè̤ mṳ̂̌phǒ cò́ tíkǐ to. Í nè̤ mèthǒ pǎ pòhti pǒ lǔ kí. Pô rá lò̌ plǐ. Ba pě wá nè, nè. Pě lốklò̌. Mèdu mè. Isi pa mè, khi tè̤thǒ mè, mè tè̤, tè̤. Na ilu ne lé ka pati ti na. Mè pa du pa thu cho. Ka mè thu bu mu na ki wa he. O ri o me mu le na. Bana, budi ya ti na kwa. Lò̤́lò̤́ cò́ wǎ yá khu rû̌. Kò lǐ mè̌ buô̌ pǎ, kò tè̤mè̌ hò́ lò̌ ì rè̌ ì vǎ, tè̤phyǎ htwǒ ngwǐ̤ mǎ mú rè̌ vǎ. Ó dulǔ mú nò̌ ngè tǎ̤ vǎ hò́. Ó tè̤mè̌ dǔ. Rò pwǒ̤ tǒ kí ná mě. Lè lè. Nè̤ phǎ tû́ ná mě. Phǎ tû́ ǎ. Hé. Mè̌ htwǒ bo hí mò̌ dǎ? Htwǒ bo. Ǎ ní. A pô dǎ? A mò̌ lě khyě.